¿Alfredo Yamberla kaypi kapanchu? Kaypimi. Ya, kaypi kapan. Bueno, yachapankichik, wakin tayta mamakunaka na wakinlla, gulpi riksipanchik kay uranikuta kay, kuna kay Don Marquito Villacupa taytankuna kawsakparka. Doña Teresa, Teresa es mamita, ¿no? Rosa Córdoba. Rosa Chango, Rosa de Fajardo, shuk chaki yaparka, San Carlos washaman. Riksipankichik. Chaytami puntaka tayta mamakunaka hawamanta taytakuna gulpi yakuman pukyumanta kaparka takshakpa chakishun. Chay yakutami kunanka ñukanchik kay periodopi periodota shinashka tiyapan chay uku pukyuman allpa charik tayta mamakuna. Como que no le interesaba nada. Y chaykuta por favor mañapani. Chaymi ñuka riparkani kay Santa Isabel llaktakuman, chaykaman rikupani, paykuna comunicaripash. Payka niparkami, kunanta kullkita churashun, trabajapashun, porque na paka shuk yaku kawsanichu. Kullkita kunakapi kupasha nikpimi nirkani, tantanakuytarami.